Asi di go, lo ve a. Holo be mane be be ni go pa ta te to no. Toma pe hi chie to no. No ma, ve hi to no. Okay. Tara bisi lo ple hi bui tara kasa chomre ada, da kasa te khwa ya te hi ha. Da te ha kana sarara chomre, ma chomre ama tigana. Tama ya hi te pakane ma. Ane ba. Okay, adana asida hadar repi ke sima diri kete ne ma. Tapi hina ma pe hisa to apa tena. Pe mera pe biji ke seda sina ha. Adana ma te pre na pacha lumi na ko ha. A puna me ko dai lu na ha. Eri kina pe ke ye phu pe ta na mai te sinya. Pe ke ye phu kle lop li na ko. Pe ke ye phu na ke ye phu na ko no. Pe pe ta na mai te ne ma. Umi ga pe pe te che ma pe mi pe la kha mi lu ma de. La pacha lu ma do ma la kha nya kro lu. Api nu na ugo taka do ha. To ra sime ta ve ko li go la va. Ko li go la ve ne ma sime ta ve. A pusi ke da ya i de ya lu yo te ma. Kuja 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 he a pusi na. Aku ka no ma, aku ka mi ja na ma kuja kuja he lu na na. To ma pigi ya ma pigi mi lu de si si te ve khali ve. No me la voga me. Ira page a su sabe. E cho na ke ye ma. No, pigi ye na a pili, a pilu li bi mo lu si. A na ga da lu ni he. A na ga da lu a cha ga da lu ma lu lu he po lu na ra. A u ba ma de he ri na. Era ke da ba te ma me cho so re ni ma na. A me de ma lu da ke yo. A lu da ke yo mu shana klo na. A pi ke lu do na. Era puna me he ne ma a pi ke lu ko he bi pacha. Da la pe si no. Mira tu ra kuli kula he ne ma, esi ma a pi ne de lu no. Esi mi te che te che ma. Pigi ye na ba upo a pi ka to ba pli na ma lo upo pacha, no? Upo pacha. To bra upo hi pia, upo hi la pia lu. Ma vena. Ma vena ina ma. Me de ra, pe puna ni hingo lo lo ni pe pu be be u pe be be. Ta na ta mya na ma pe e chu ga ne cha kana. Ta pre na te mo pe ma e chu ga ne ma mo pe pu che ma a pe go, a pe go to to. Pu che e chu ma mo pe ma a pe go, a pe go to to te pre do la do ki na i mu na. Te ra pe to du te tu te ba te du te tu te pi go to to pre le ba te pre pi lo to ma na. Ma me te na ma. Oe, pegi e pesi nye te le pa che da myo ni. Le pa che da myo, le pa me te su da myo. Le o ve me bi me ngu da bui lu ngi na kla o ka do. Na, ve me bi me ngu da to e to re lu na o ka do. Na lo ba o te, re bo si si che ba o te, re bo na me lo, a me pu hi cho na kla ke ye. Na, mane piche lai ma piche pi to tu ha. Ami ke sa bona. Ya te ra, a tu de pi ana ma hi ku ko ku no ga. Hi ku ko ku na he ne ma pe ye na pe sa sa me lu no ko ha. Mane mi te be. A yi ji lo ba da ma ko ne pi twa cho bre pu na pe le me lu na to na. Da ve to ma ba ve da do ka te. Chai bi ga me ngu ma u mi bi o te si nya. Lo ne chai bi ti ri ga me ngu ma li u me lo ne ba la. Nya ni, nya no. U nya no. Te ra i bi che ye ba te i bi bu la ke ba de ba, no. Pigi na pi che to ma ma do, pi to to ma ma do, pi li me to ma ma do. Ma pi a pe ga lo to ba ra se na pi ta ti u to na ma, no. Mana upo to sa ga ya a pe si me no. Si nge ma to ru me to ru he ga de na. Si nge wa de ru hi ga de na, pra ga de na, me ga de na, me bu bu ga de na. U kra ga de, u kra ga to, e pe lu gla, e pe la thu ga da, lu ga de si ve. E pe si nge na ma pe be, a pe lu pe be, me bu bu ga na. Che ga to po na, che ga to na che mi ga ma de, he me pi do to ni. I che ga to hi ji ga, i che ga to na si nge i sa ka, i sa pe do to. O, be be be. O, ta mi na ma ngwe me. Aga de wa ki wa. Aga de wa. Mina ba cha lu mina. Ba cha lu mi. We ma, we bi su, su o ne ma. I cho pi ga we ma ma da. A ne. Si hi bi su ma. We to be mi ma de. Igi bi nyakro. Bi nyakro ni do. Ibi pigi do. Nyari mi. Ni nyama na te bigi me. Saba ma te ne ta kia ya bagi. No. Ayudo no. Bigi ya bi ate lo do. O pecha pecha me. Bi twa cha re puna. A tu de pi no. Bi twa preji puna. Tu de pi a peche de lo no. Ke, primero Samuel lisa sena. Ke, pe paro Samuel de Jako ma ke yeti mahimede. Chimichu, chimichu. Lo de mele kini. Ni pro dua. Chega la kini. Da ko, pro dua ba. ကဲ၊ ယာကုပ် အခန်းကြီး 4၊ ပိုဒ်ငယ် 11၊ 12 ပါနော်။ ကဲ၊ စမယ်။ ညီအစ်ကိုတို့၊ အချင်းချင်း တစ်ယောက်ကိုတစ်ယောက် ကဲ့ရဲ့ခြင်း မပြုကြနှင့်။ ညီအစ်ကို ချင်းချင်း ကဲ့ရဲ့၍ သူ၌ အပြစ်ရှိသည်ဟု စီရင်သောသူသည် တရားကို ကဲ့ရဲ့သည်။ တရား၌ အပြစ်ရှိသည်ဟု စီရင်၏။ ထိုသို့ပြုလျှင် သင်သည် တရားကို ကျင့်သောသူ မဟုတ်၊ တရားကို စီရင်သောသူ ဖြစ်၏။ ပညတ်တရားကို ထားပိုင်သောသူ၊ စစ်ကြောစီရင်ပိုင်သောသူ တစ်ပါးတည်း ရှိတော်မူ၏။ ထိုသူသည် ကယ်တင်ခြင်းငှာလည်းကောင်း၊ ဖျက်ဆီးခြင်းငှာလည်းကောင်း တတ်နိုင်တော်မူ၏။ သူတစ်ပါးကို စစ်ကြောစီရင်သောသူသည် အဘယ်သူနည်း။ ကဲ၊ si phasa mena ကဲ့ရဲ့တယ်နာ နော်။ ꤙꤢ꤭ ꤕꤟꤌꤣꤠꤟꤛꤢ ꤞꤤ꤭ ꤟꤢꤩꤗꤢꤨ꤭ꤗꤟꤛꤢ ꤔꤟꤤꤘꤛꤢꤩ ꤒꤢꤧ꤭ ꤜꤢꤨ꤭ ꤒꤣ꤬ꤕꤚꤟꤢꤧ꤬ꤔꤢ ꤒꤣ꤬ꤕꤚꤟꤢꤧ꤬ ꤒꤢꤧ꤭ ꤙꤢꤩ꤬ꤔꤟꤤ꤯ ꤢꤨ꤭ꤕꤢꤩ꤭ ꤗꤤ꤬ꤓꤢꤧ꤬ ꤘꤣ ꤢ꤬ ꤟꤢꤩꤗꤢꤨ꤭ꤗꤟꤛꤢ ꤊꤢ꤬ꤛꤢ꤭ ꤘꤣ ꤢ꤬ ꤐꤟꤢꤦꤢꤩ꤬ ꤋꤚꤤ ꤒꤣ꤬ꤕꤚꤟꤢꤧ꤬ꤕꤚꤟꤢꤧ꤬꤯ ꤗꤟꤢꤒꤥ꤬ꤚꤢꤪ ꤢ꤬ ꤘꤛꤢ꤬ꤒꤟꤢꤧ꤬ꤞꤢꤦ ꤊꤢ꤬ꤛꤢ꤭ ꤘꤣ ꤢ꤬ ꤐꤟꤢꤦꤢꤩ꤬ ꤋꤚꤤ ꤢ꤬ ꤒꤣ꤬ꤕꤚꤟꤢꤧ꤬ꤔꤌꤣ꤬ꤗꤢ꤬ ꤗꤟꤢꤟꤢꤪ ꤢ꤬ ꤟꤢꤩꤙꤢꤧ꤬ ꤗꤢꤨ꤭ꤗꤟꤛꤢ ꤚꤤ꤬ꤡꤟꤛꤢ ꤟꤢꤪ ꤒꤟꤢꤧ꤬ꤞꤢꤪꤒꤟꤢꤧ꤬ꤞꤛꤢ꤬ ꤚꤢꤪ ꤢ꤬ꤘꤛꤢ꤬ꤒꤟꤢꤧ꤬ꤞꤢꤦ ꤟꤢꤪ ꤒꤟꤢꤧ꤬ꤞꤢꤪꤒꤟꤢꤧ꤬ꤞꤛꤢ꤬ ꤛꤢꤩ꤭ꤔꤌꤣ꤬ ꤟꤢꤪ꤯ ꤞꤤ꤭ ꤊꤤ꤬ ꤘꤛꤢ꤬ꤒꤟꤢꤧ꤬ꤞꤢꤦ ꤒꤟꤢꤧ꤬ꤞꤢꤪꤒꤟꤢꤧ꤬ꤞꤛꤢ꤬ ꤛꤢꤩ꤭ꤔꤌꤣ꤬ ꤟꤢꤩꤚꤢꤪ ꤞꤤ꤭ ꤗꤢ꤬ ꤊꤢ꤬ꤛꤢ꤭ ꤘꤣ ꤢ꤬ ꤡꤟꤢꤨ꤭ꤢꤩ꤬ ꤒꤟꤢꤧ꤬ꤞꤢꤪꤒꤟꤢꤧ꤬ꤞꤛꤢ꤬ ꤗꤟꤢꤒꤥ꤬ ꤗꤟꤢꤕꤚꤢꤧ ꤊꤢ꤬ꤛꤢ꤭ ꤘꤣ ꤢ꤬ꤘꤛꤢ꤬ꤒꤟꤢꤧ꤬ꤞꤢꤦ ꤒꤟꤢꤧ꤬ꤞꤢꤪꤒꤟꤢꤧ꤬ꤞꤛꤢ꤬ ꤕꤚꤢꤧ꤯ ꤕꤚꤢꤧ ꤘꤣ ꤢ꤬ꤘꤛꤢꤩꤜꤟꤛꤢ꤬ ꤒꤟꤢꤧ꤬ꤞꤢꤪꤒꤟꤢꤧ꤬ꤞꤛꤢ꤬ ꤚꤢꤪ ꤢ꤬ ꤊꤟꤢꤦ ꤏꤢꤨ꤬ꤘꤛꤢ꤭ ꤏꤢꤨ꤬ꤡꤢꤩ꤭ꤗꤛꤢ ꤢꤨ꤭ ꤔꤌꤣ꤬ꤗꤢ꤬ ꤘꤢꤦꤖꤢꤧ꤭ ꤙꤛꤢ꤬ꤡꤢꤧ꤬ ꤒꤣ꤬ꤕꤚꤟꤢꤧ꤬ ꤕꤚꤢꤧ꤯ ꤕꤚꤟꤢꤧ꤬ ꤘꤣ ꤢ꤬ ꤗꤤ꤬ꤏꤤ꤭ꤕꤜꤢꤧ ꤡꤟꤛꤢ ꤢꤨ꤭ ꤚꤢꤪ ꤢ꤬ ꤡꤤ꤬ꤚꤛꤢ꤬ ꤡꤟꤛꤢ ꤢꤨ꤭ ꤔꤌꤣ꤬ꤗꤢ꤬ ꤒꤢꤦꤕꤚꤢꤧ ꤡꤢꤪꤗꤢ꤬ꤚꤛꤢ꤬ ꤒꤣ꤬ꤕꤚꤟꤢꤧ꤬ꤕꤚꤢꤧ꤯ ꤗꤢ꤬ꤔꤢꤚꤢꤪ ꤞꤤ꤭ ꤚꤢꤪ ꤞꤤ꤭ ꤡꤛꤣ ꤘꤛꤢ꤬ꤒꤟꤢꤧ꤬ꤞꤢꤦꤒꤣ ꤡꤢꤪ ꤢꤨ꤭ ꤚꤢꤪ ꤗꤢ꤬ ꤞꤤ꤭ ꤒꤢ꤬ꤔꤟꤢꤩ꤬ ꤔꤟꤤꤘꤛꤢꤩ ꤞꤤ꤭ ꤡꤢꤪ ꤞꤤ꤭ꤔꤟꤢꤩ ꤔꤢ ꤊꤢ꤬ꤛꤢ꤭ꤖꤢꤨꤒꤢꤩ꤭ ꤒꤣ꤬ꤕꤚꤟꤢꤧ꤬ ꤕꤢꤩ ꤡꤢꤪ꤯ Cawrena te dipi ke mati ma te prena te prena pa capa lu de de sulu me te sulu me na. Te di de ke te hene mana. Upre, upama ne reka to, no, ne na hu a hu a hu a, si na si reka to banya, pe hi paro, pe pa capa lu si e ceka to, upama ko, amyo so ko he. Pe hi lu ti da re to ro ma se na pe hi ma te ya. Sena pi chiria ma de hia. Sena. Chopre lango, ne chat no ta da tu ma ni do. Ve si hi o ti ve hi ma ni ve, sena pi hi ge chopre ti biu na. Ma de ma chopre no ha, moni lu ala hiro. Cha moni che, da no mi re, mi to wa to no. Sena pi chiria ke mo be ti bi ve. Se pi chiria. Pa chalu mi, cha sa ko na pa chalu, sena wa. Oto. Hina lu na wa. Oto. Ye la khu ma mi ma de hia cha sa ko na. Ke ye la khu he ne ma. Meta, mi ne meta do na hina u do na. Cha ta lo ka. Cha ta lo ka u na u do na. No, mi na du ra ke ye he ne ma. Pitiu he ne ma kumi kumi, kana kana, pa pu ve he na. No, u kre pru bi lu he ne ma to fo pu do. Ma ma da. Kumi, nei kalau mana? O, kumi mati. Uko do ni to kya ne pa, ema to kya pa la. Ana ma pi ki yena pi mi mati, hene ma. Chopra na wa ano be te na pi mi tu no ma se na pi chiria chopra te bi na. Ta ba pa he. Te ra pi ye na chopra na ni ne ma. Pe ta na thi lo ma mi de sinya hi ku ba na. Pe ta na myo so thi ma mi de hi ku ba na sinya. Pre ji pu hi na pe ni no. La pli na. Ma pe chi ria lo lo mo pe te bi be. Hi ta tu be me, me chai ka ro ne no na. Esi me te me ri ga, sa na pe hi na ka. Na. Chama na sa na la ka po i ta tu be ni. Lo pe me i me, i me. Lo pe me o me. Pe me chama, chama. Pe ja to na chama, ai ka sa sa me ni. Mimi, ala ka po ina no te hina ka ya chai to mana no. Mana ve chune. Mimi, imi, umi, chomi, chopra hine na ko. Ar ko no mama de ni de sinya. Mo pe na wa pe pu, pe pu pu i du na. Ala voi du to ina ma. Mo pe na hi mi ba de. Pama, panana, panana, pe lu na ba. Pe me ta pu i du to ma. Pe hi mi ba de. Pang pu to me. Pia me, me te khu ye, na me te, me te la do. Ya la khu hu sa na ni ma na, he le, la khu, la khu la do. Mama ra. Mo pe na ma, a me ta ko ni ra, tu ra me me, he na ma ni. Tira chopra no, a sinye ko ni ra pe mi o ma tha o pa na, a sinye tira mi me he pe na me no. Me ada i wa na, chopra beta ke lu shi ke re re ra. Re he to i me he ke se lu na ni. Ti lo le re re ra. So si lo li ma i ma he na. Mane ada mo i de me he na. Ne i mane sa ba he lu na to cho ga. Mane li so kia na ba ma pe ta na myo su he ba na ma ada i wa sinye ga. Mane mo be sinye be. Chopra sinye de ra i me he me na me. Mane pu chiu hi de ra sinye ga do ne de ye he ba ma de pe ta na the ba ma de sinye ga do ni. Mi ku na si ki no na to the me i na ki no na to the se me pe he pe he da. Pe he ma me de. Pe sinye na da lai ne. Ma me de pu che na sinye ke to ko. Ve ki no ba ma, a mi ve ba sinye ga na ko ni. Pa ku e ma si ki de ja na ne pu che ma. A cha ko u de ja me na ne sinye ke to ni. Ma na mo pe he ne ma sinye tu ma ha no da tu na. I be ko o ne he te na me. Da jo jo ma hi ta tu hi te me. Na jo jo ma hi ta tu hi te me. Ni da mo ngo ma mi ma de ya. Pe da pe sa li na. Ni da mo ngo ra bui du ai na. Ni da pe la ra he ma de ta ra tu ai na. Pu ne na pe ye pe ni da to ra bui ko to ta ra ko to ma na ni. Chopra hi be ga be de pe ni da to ra bui ta ra ko to ma na. Sa mi je la pe ni ma. Na. Me ye la na pe ni, pe me do ka la na pe ni, me na chopra mo ni ke ve to, he pe ye chopra me na. Chopra mo ni to ma ma do, me me, chopra he ya shi ke na, ni da to la me ye la na ni da, ta po a. Me ye la, me thi la pe ta na na, chopra ko de a, si chopra mo ni ya. Me chwa ka ve to me da, da me ta ve ti cha me da, da me ta ma do, ma na me pu du na. No. Pe ye he na ma na no. Na pe ye he na ma hu na. Pe ye he na ma. Pe i sho ra ga lo a twa te o pa he na. Pe ko dai ma hu na ve ni he. Pe mu ve pe ma du te ra ra. Pe a lu ra du te ra pe ra. Ta di pe ga pe ni na. A ta di pe ga pe. I bi a he u ni ga pe na. De tu de ya ni he ga pe mane ma mi de ma esi po si te lo tho tu ra i shu ga kya ga pe ga. Na pe ni da ga. Mo pe ma cha cho ni o ke me ni he ma mi de sinya. E tu ni he ma mi de anu te de du mi cho de mo pe a. A sinye ni esi te no ga cha do ro. Be se che di do se be se ki a he na. Be se ki ma do na me ta lo ga be. Ame tha do ma mara, ame tha ga ma, mane ame tha ga de dura mai te asi ngi roni. Dura o asi yi si ngi ga ne ma ame tha de dura asi ngi to ku kya. O che li do he do mi a kale, se na be se ki na asi ngi ra. E che te ga joni, a he ga pina, na pina, pi mi mare. Chani po ma ga pya na cho va ko ele na te ya. Mana. Be ko dai ma hunda be. Sani bo maga bia be na isa bia la te china chi be na me na ba play no jai kuye te krota si. Sa se yo si tu si mi no na. Da cha u do ka ka ma fra na kle ka ka. Ne ma ne. Be o ta ka do na. To pone ke masi he to ma kla shui si miri na. Na, to ra si ka sra mo si de si ka da do na ma. A si ni do to na. Ve si ho lo ve he lo ne ma ve si da sa ka. Ve si ho lo ve he lo ma ne si ho ta na ba po te ma nge hu ve he lo ma. A da ka da sa. No, da do ino la ino ta ka shu do si i na. Da cho cho da che go cho la hoi che na da che go la lu la lu rua mi de he la hoi cho da si kan. Mama da. Ti ye he na ma pini da ga mo pina ka bi na si no mo ga pina. Ai he pina. No. Ai sa ka pina pini da ga. Pini da to. No mi de ra pi twa pri ji pu ji na ga. Hete mi, uhena pe preji pu no ga, pe te pre na te pre no ga. Pe to be ni da che ga lo ti no. Chopra te i be na ma pe to be ni da lo bu ya bu no. Na, pe ni da che te, pe ni da e ma ma be ni be, be ni be. Pe ni da to e ma ma be ni be, be ni de be. Pe si to kro ra ni da te me. Ma no. No, te ra pe li ni da hena na ju a ya. Aju he ni da to phe to ma te mina. Ma je ni. Ni da he to mi ma ju ma to na. Te ra si o ne ni da to da to na te bui na ama a ne na. Mane di sa se na te di pi ke se ma ti na ma. Ni da tu ke ye ni men. Mero sa me lo da Pilipi. Pilipi si pa sa me na he. Saba beka kia se ba pana. Pilipi. Akaji bate nama ni. Apange bate nama. Pange seni na satoban. Unro kubosro mo si bi va utekena si akene si nida vango kunya ye va uye na si akoke si to be nida le tlo pa cho vango cho. Sepu si ku mi le ba cha te mi shiple ka si angene ya chu mi la ya te de te dia zu te nya cho ma re aku ro mi te ke duna te se chi te nya te de cho ene ni. Mi te hiro sepu si ku se tlo ku se le nida ku ku cho ma re te se zu de abria te chi angene mi pi ni pe ho te de ku por pe to ho. Ke bana ma hena. Ni da shu kina ma ni da ve tu da ke ye ni ve ya. Me ko ne na ni da de to da ha pi da ke re pi na. Ano de ko le ku ku to. Ano ve. Ke bana ni da ma ni da me te ya. Ni da ma ni da pu ma bia ba ke ye ni na ve ya. Ke ye ni na ma pe ni da na ju ve na. Ese ke na. O ma. Sa ba ke ye bu to ma. Ma ma da. Lo me di mi ke sa di ve. A na ma pe mi ma ti a lo ke de ve ve na ke ye bu do ma. Ke ye ni ma. Ke ye bu do ma. Lo ke de ve ve. A na ma pe ni da to na. Te ni da hene ma cho bre na se wi sa na ma ba de si si nya. Ba pe tu na na. Ba ke yo de fredo ke ye me ta de fredo na. Pe tu shi ke na. Ba na shi ke na ma cho bre hi ne na de hi na ma. Ne ni da to na cho bre na se wi sa la ma kali ba ne o tu na. Ma me de ma ke ye na o tu ma te ni ta da re ni. Ma ma da. Ma ne. Ke ye na o tu ye na ma me mi ri ma de. Me mi me pu mi shu cha te su na. Ke ye me ta do a te ni jo na ni. Da bi be te ke na ni ha. Te me me ta li be do hi ke ba pa. Pe ke be. A ju do no. Pe mi ye te su ma o te me me ta le do. Pe hi ye ba na a mo ra pa ja na no. Pe ni da do. Mi mi hi ma be ba sa ma mi be. No. Tira ni da he de mi no ma ye chi ne. No. Tira bana, nida ma, nida tu veda ke yang imi. Da, apulo plina ma nida ena no. Nida la kena tisi shi, tisi shi bi yu bene chop ren. Ora e tu mi la ma mi di hene ma na. Si li u no. Tabra da li na ma hene me de ba. Si shi la ke bara mi si ple la kena si ni hene bara. Mi si ple si ni hene ma. Anu mi si ple pida mi guna. Ana ma nu mi si ple ma de. Anu mi si ple ma de. Pla ke ye te su na ju je. Ni pla ke ye te su na ne aju je. Ye. Pla na ku ma ju. Mane si pla ku na mami ma de. Au ko do na. Ana ma u hina pla. Ama pla tu na. Pla ke, e po mana, si pla ko ko do te. Ena ma, ana ma pla ma to na. Mami de, moni lu, coba ena pe moni be to ku kane. Mami de, pe moni be to mami de. Ini ta to na. Tera pe ni dato ku kya, pe pa chalu, pe helu, te prena te prena pe alu, pe mi mana ni. No, mena ve bi elu mama te kya te. Kale ku kya ve no. Kale ku kya ve. Kale ku na te di bia ve, aku bi dia. Aku bige, tira e bina no lo kula kogo do, de fre de fre a. Tira, no, pre mo e bima no, pre kogo lo kogo do, pre ku bima no, pre mo kola kogo do. Tira e bi ikle ngalo, de fre de fre ne rega to. Hila he kilo no mene. Dabu sige na ne rega to, pe hilu go. Dabu sige na ne rega to, pe hilu go. Ito bahi kuma ora kruna over feta. Higaluna. Pia tolura rega. Singe pia do. Higa samina. Ke ye ma miluna no. Na anyo so ke ye na. Mina de ra. Aji chi ne na ma pekle ngalo si pe pa chapa alu ma mete ma ma pini da chapra to. Aka shakaren. Na. Moni lu, chapra ena pe ena pe si thi lu. Pla lu de su de fre de fre, chapra ena pe ya pe si pu lu de su de fre de fre. Chapra shele la ke si si pla de fre de fre le, era pe si the de lu ku de fre de fre se la. La ena ma ho ko na, ne meta me ni. Ai e, mai e, chapra ho ka ta ti to, ko tho tho, e no no no. Da de be ma, a ple de da lu ku, da de be ma, ple de da lu ku na. Ti ti bo ba lo, ne si ho ta bo lu ne ma, o vete, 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 vete. A lu ke lo a. No. Ne si te to la ke ba de. O ma va po gu ba ku gu lo. Tira e ju te de me, a ka de va te he do me re do no. A ta to ko de va i lo pi na do. Ko i lo a. Mama da. Lu te da lu ku me. Chele si lo la. Mama da. Te la pe ye krik se lu na ma va che lo ne va to lo ne ne ma ga de che do si la hi ki lu ne. Ne si nge ga to ne na o lo o klo he na. He me ta na pi pi te a pi cha ba te no wa pi no wa pi o lo ga to. Pe ulla ka bebe bo mne ulla pe hipi riga ka ya. Hi te una mi no. Kuli kula na pe ulla ya ka te na si yo pe ba e da pe ma te tu bo pe na ulla se lo da do ka te het ru lu na ma pe to pe moni la ya lo si te punya le ka lo. Chiwe deke phasi chebe he do ka deni. De. Made, made, made. Ya ka shi mi made. Ya bablo yom. Okay, mete bebe. Mena tebra. Bebe echu mana na. Bebe echu misi plena pe ni ma. Pe moni chelu do ma pe be echu moni lo. Pe kwelu chelu do ma pe to be echu me puga ti da re li kwelu chelu. Pe be mo chelu do ma pe be echu me big lu da re na. Ubu ma ke ye lu ti mi chwa te chu te chu si na ma. Na. U he na pe li si yo che ke ye to ma pe li echu si yo che ke ye na si ma pe to be me ta bre be si wa. Sobre, sobre da ka ve ti si plo ti si yo ti mo che ti kwelu che pe to be kwi pe ve cha bre na ni. Ku nena ro pe kui chop re pu na do. Chop re henu pa bo ma su sa la be ngia. Ba pe kui si plo do ni no. Kasi do chop re no he ma pi chai pa ka ba ne pe si kui si plo do si kina. Cho da pa pe to ka do pe pe mi to de re ma pre hi na ba ke. Na, pe ye na ma. U he hi ra pe ba ple ku na ma. A ye de ki no ba pe pe kui te su kina no. Ngetera ni da ni da na ma e chu la ke na ma chop ra ti lo biu na he na no. Si e chu mi na ga. U pre mi chua si na ma u na no. Pe sui tha pe her ri de na pe ni ma pe era bia. Sena do pe hiu hi pe lila pa tena kriya na ni ha. Kriya kripu hi na ma pe ni bi ma de. To ma ba ba. Kriya hi na ma hi ma ma de. Ma Yesu a te ta na ni ha. Yesu te o sa pre na ni. Yesu te o sa pre na o da pe ku tu ma o hi na ma de. Kriya o hi na. Me bu pe li o sa pre me o Yesu te o sa pre na ma pe me bia. Mane pe me be to de ra chop na ren ne na ma ada pe ku na ma te de na. သင်တို့အထဲ၌ စေတနာတော်အားဖြင့် ပြုပြင်တော်မူသောသူက mo be. ဘုရားသခင်ပေတည်း။ A pre piu pi si a pre mi chua si na ma chop re na na. Ve cho ne ne si a lo ne si plo ba ne si plo na ne si ji mo ni ka ne ma ne mo ni be to ba te ma chop ra da ka de na de he ri li mo ni be ba. Ne si ji ga si plo na li a pi che ga ye ma lo te ne si plo li a pi che na ga ye na o si ji ga ve li a pi che ga ye ve ne te si ji ga bu ne ma cho na ma mi le ba mi le ba da. Mi le ba ba. Ko ne na ma ne si ji ga ve hi ra. Cha a pi mo mi le ma de. Kuna o mi ma de pe si plo kuna. A pi ma ga de ve ye na pe na. Pe si plo kuna o mi na ni. Pe li te ni da ra na wa. O do ni. Todo mina vina pana pana pe melu na pe hi belu da rena pe hi belu da ra to no ilo ma bade. Wala. Da ra to. Mane he pya pi be ma si lo ko sa sa. Ka ra to ito. No. Ni ne ma re ve no ma pe mi re che lu to no. No, ma pe si plo ni. Pe si plo hi de mi no ma. Chop re hi na pe ke ye si plo no ma pe si ni che do na mu me ne no. Te ra chop re na thi na si si plo hi na no. Ma be te ma si si plo no ma. Te u sa pre ke sa ke re as te u sa pre ke sa ke re no. Te ra si ji la ke ve so si sa ne ta na ta ple pe he ni no ka. O ve a pi che ke ve pu ve la to si si ni na si ni ma. O chop re ve si a pi che ke ve pu ve la ve. To mor mi ve sa ke si le si ke tu ba ma. No. Mi pu e si li cha che ke na ne pa ni. No ma to ma. Mi pu e si li a ku che ke ne pa, li si li che ke ne pa. No. Ni na ma ve to bi he ve to bi i bi he ri mi u ke si te. Pe si plo na ki da na pe te si ji ke da re na u pu na e ma. Chop re ma mi cha mi cha ra. A mi cha to sia. Pe ye pe si ji vi to cho va re va ma ne pe si plo na pe si ji ni ne ga. Pe si ji de re va ti tu lo ko ni lo ba na. Ma ne pe si mi de pre to ni a re na. Pe si me si a re to, pe si be si a re to. Ma ne ni be na si ni be si ka ma de. Ke ye ma ne sho da te ma ne ina se na. Ne sho sa he mo ne si ina ka sa shu mo ma ni do. Ne be i he de ka ma sa he ne sho da na. Ne chai sa he ne ma ne be sho sa he ba. Ne chai i te ma ne be sho da na. Ne sho da te du na we. O to. Ne te ra si si sho ka ma te. O ta na tap le ba ni. A lo si ve to ko ve sho che ve si lo. A lo de si si plo ha. Me de ra si si plo ko ne ve si ji ve no. Ve ko dai si da ve pyo le ke lu no ve si ji to ma ve cha sa ve ve na ve to ma ni ne ke di ki no. Me ne ko ne ve si ji bu to ku kya shu pa lo no. Chop re na kle me pe si plo na. Ne si ji ni ne ga de a re na ene ma da no. Ne si ji to ta kla na ma ta kla u lo ga na na. Kui ma si mi ma de ya. Ni bi pa na pe si kui ga. E kui do tu pe ni bi do ma na. Me pu ma si me ta ba na. Pe si me pu ga. Si me pu do tu ra. Pe me ta do ma. Dama kada bomu bana. Pe si dani ne ga? Si dani nedo te amudu lagi. Si dani nego mana. No, pe si dani nego mana to lawa kaya. Singi la to na ha. Ama to miugo. Ke mina dura vesi e ma te na ma. Piki dana si plogu ti si jida rena utu ma atwa teven ke yede pripa chapa a ke yeveno. Era prime pu me tha me chu me ki ye te sena. Yesu Krina ma a le ba le ba ra. No, he ta to hi ku na. Si ki ye ye kwa e mi jo a he hi ga. A ma de prima e mi a li klo e ga de na a he mi na. Ta fri ga da boy bini ga ba de to pa na na he pa sa rai bi ga. Krik sa ya ve ma ga ya ba de a hi ga na ga. Me a le ba ya ga te na u he bi me pulu te su u si te si ha lo mi na. Yesu Krina ne re do si re do hi ri ga na wa. Oto o aisa ve iso ke ye de da re de kya. Asi plo no wa asi ji si su ve ke ye li ni bi ma de. Te mi si ple ve ku kya. To da asa ja na ni da ni da da. Ni da mo be de ve. A pe ja ba de ti ba asa sa da. Asa ni da pe ja ba de ti ba si ji ke ye li ni bi ti si ple na. A ka sa ja da de da. No sa ti si ji na pe ja ba na a da lo da lo da. A da lo te da pi pyo le ka ka ma. No. Si te si ji u ni ne ga u Yesu si ji si li ni te mi si ple ne ma. Cho ba ma da ba. No. Yesu ra ni a to hi ne pi no a lu ba ne du ni a. To hi ne. E ba mi no. Me pi ne to. A hi ma ni ba. No. E si bi ne to. A hi ma ni ba. A de a lu ba ni ne du ni. No pe pe le ba na to bara. Ke ya ma me pe pe to pe ma pe me pe to pe me pe ya to sa lu pe para. Pe kla na te ke ta cha na ma to no. Ke me de ra a yi chi ne cha pe to bi na to no. Pe le ni ta be mo be a ve si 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 ni da ni ne ga ve cha para ti ve. Si si plo go ti si ji wo ma mo pe mi cha be. Chobra no. A ve si e ba do a do na i e mu meri che na pe si ji ni ne ma mo be mi cha be. Chobra. A ve si ubo ma pe la hu ma ve si la hu ba do pe hi ne ma cha be mo be mi cha be. Ma ne si si plo go na u do che do te ra mi cha de che do ne. A lu e me hi na sa da go. Sa da e na. Ma pe si plo go te si ji ni ne ga ma te si yo go ye no go e. Chobra na mi cha be. Na mi cha be. Mi na tu ra ke ye lo pha lo ma. A ve si ji du ye ga a si plo go na u mi na tu ra cha. Ma kui cha ba re te ku kya. A du ye lo pha lo na. No. A kui ki ye a kui ma de. Kui cha ba re ba ra. A da be pa cha ba re shu ki do na ni. No. Mi na tu ra cha ba re te di pe ki sa no. Ke ye lo pha lo na. Ke ye ru ti u na lo ma no ye ne mo ku ni ai na. No. Tikla oa. Tikla ona ne chulo do tiko pia kona yulo na ena. Ne du ye be ne ma ne li no ma ko ta ki na yulo no te di pe ke sena no. No me de ma chobra na ma pai ma de pai ru te. Chobra ma si da pe to ma ma no. Chobra ma si sorry pe to ma ma. Chobra ma si me cha pe to ma ma. Ma da pe te ki ana pe si pro na a yo ta to ko. No, ubo ma sisi plo go na sisi yini ne de are de kia sisi yini ne de ite na ko. Chapa do pai no ave do pa. Ahi ma de ma. Si te kui cho be na si kui na ni do ma me te hine ma na. Si kui ye du na chu du ve mo be te lo be be. Si te lo be ku kia si ni be tu wa hina no. Mane chapa na pa du be te. De ya ko ko. Si phasa me ya ko ku na me me. Tira pa chalu me na, to to ka sara singi pe to heve me. Ve ve singi to, dana singi to, me ro lo. Akayi ni ya. Bare, kayi ni bare. Akayi, phasa me na, phasa me na. Si se zi, te ro si ni be to ho ke si mi si ge ya, si se zi se lo te ro si ni be che te te to ho ke si kre si nga ke lu si kui ke u dom re to ho ke, si se zi, si se zi te te he, ro si ni be che ke to. Ya ko le. Ni. Na ko le ni. Pero di temen, temen. Okay, okay, okay. Ke ma kapang ya to na. Mana ni? Ma pigi ya na wa. Ve sho si. Ve sho si. Ba pe kui te lai no, ma me de ma to ko na wa ku ne ki na ke ya ki sa ne ku kya. Ve si hi pa pe si ti ki no. Ku ne ki na ma te ya ho sa ra pri hi na du ye te se o mu sha na ne sing he. Na ta klo ma chop ra ti so se ma no. Te ru ba na. Chop ra na hi ma ti ma e si ti lo pha na u du ra si kui na ni to he na. Mane a ni to he ta ra, he ta du ra si du ye ma me de sing ya. Ha? Sadada. Sadada. Sadada ma do. Ma ma ti da te he ne ma. Ma ke ye lo pha na, lo da ke ye lo pha na. Sing ye ba. Te na wa, sara na hi bi che lu gu ni. Ne da ma ne du ye pa. A ne da ba ma ne ni ba pa, chop ra sorry. He pe lu ku kya mi ma de. Ve si ji du ye, a si plo ku na u la ke ra cha pra lu la ke ni. No, lu myo da ro ma si na ma. Pa te na chop re na he na ma si na ma. A lu te cho ne na, lu myo da ro na. Pa te na chop re na. Te na sara sa ma tu no klo na. Lo pha si ma na. Mane ni ne ma e si kui ba ni be ma ro klo. Ma si ti lo pha na. Be te be be, si du ye ka me, si u kre ka me, si lo be ma ma de. Mi si ple na na pa ti. A ta na na si si ji ma te. Ta na mo he na si si ji ma te. Ma da ka ma si. Ta na mo he ku na si si ji ma te. Si si ji te da he ne ma si kui ma de. Chop ra na. Ta na mo hi ku a ta na ko, a ta na ngi ko. Ta na mo hi ku na si kui te, kui ve da ba. Mane, ne kui to na to ku ma da ro ma ve pia lo lo ve da ba do. Kui ve to, ku ve to ve ma si kui ba ma de. Okay. Kui le ni te mi si plena, te hi ba le. Salomo. Kui te che te de. Okay. Da da ro le. Kui li o sapre ve no. Da se be ga ve mana ve. Obo ma chora na da na ti che ti de mana ti sapre na psa ke na ma che de de. Mama da. Bu ma re. Che de ne amna ta ka kla. Okay. Na ka tho ko no re ne. Na ku ka ra. A bu ba. Aye chi le ba de ta na mo he ta na. Ne se be na. Ne se be ta ko na ma le ba na. Ne se be to sa ba. Ke se ko le nga mini na da le ve ne, ne le se nga mini ve se le nga mini ve da na ru ta pia ba e ma si si da le ve. Si si da se le ve ke ye ve nga mini. Sa ba ma. Da le ke sa ve, da le ke sa ve, da ke sa ne ru ta kla mi ba. Pigi ye na he ne ma, a ye ji le ma pe se be na ve. Ve jo si, me bu si li lo pa to nye, si li swe la pa hi ku to nye na mi yo mi na, ama ve mi yo na ko he. Ve mi yo ta da na ni. Ve mi yo mi te ma. Ve bo kri pa ro ve mi yo mi te ma, hi ku shi ba, ba na to lo to ve te, ma na ke yo te pre to he na ma. Abui ma de. Ya chano she ko bote ma shi iti ma ve imani murka ma ve chada muka yo bote ma ve te ve si cha vi bote ku te ni. Mana ke ye utu ma ve pio ba ko. Mana ko ne ke na ke ye na wa lo pa ma me de sinya. Ma ke ye ko pa na. Asi epu e cha to ba ke ye ni ni. Chobe ma no epu e cha to pi ma ro. A yi ji le ma ne se be ne i no ne u no ka le ma ni da si hi bu na. Ne ke ye na ko a se be he a le ba le to si lo pa ba. Si lo pa ba e na ma li e pe e chua na. No so le e pe e cha to a ke ye ngi na lo ta lo ka sa lu na. No. Nda pia sa che ko, ai pue cho na de klo na. Pia sa che do. A kui kui che ba do to. Mana de ma ma ke ni, va sa ma de no pa ve ni na. Mana de no pa de ra no che ba. Ke de ke mana. Ti je na ke yo ba de pse do ma si si ji ve mu ka zero ma le u da kra. U da kra si zero mai le, ui so te se cuy hiku ne ya, ke yo ba de pse ta hiku bano ke tu ne ya. Ini mana ti lo, na si jiba. Isi patok. Me si jiba do ku na pe si jima me de. Maka yo pa na. Ma zu te o te pi te mi o pa pa pe si jima do no. Maka ye o pa na. Tera ye chi le ma ve mo pe he me na. A ye chi le ma pe me te ka pa lu na ve. Pe u sa pre ru ka pa lu na ve ke ye na ne. Mane ku ne ke na ke ye na wa u sa pre ru ye pa lu da du ra u de du de se lu ga. No, te ye na ma de du de se lu ya ru ri te si ba ra mi sa ya lu si ma o ne. Mane ve cho ne. Ma ke ye na na le do na. Hi ku si ba ba na ne te tu ja de du ra ne le chu ge ne te u sa pre ma bu ma te ya he ma. Tera ve mi yo me ko, ve o tu hi ku ba na ka yo te fre do ma. Si apple ma na apple me te mo u pre ape na o ko to ni. A du ye ne e o ma na u pre hi na o ko to ku ke na apple ka de ke de do a. Ke de ve ni. Na u bu ma ne mu te ya lai. A mu te ya la ve i a ne hi te ya ma u pre lai ka na te na wa. U pre me na o to to ma na si mu te ba. Si mu te ba lai do a. Tabara u hina vezu ba ba ne si du me te ka ba do la ka ba. O bu do na ma ku ja zu ma. A mu ba ne do a. Ka ye o te fre to ma ne si ji ba de to no hi ku ba na ni. Ji to ka ka sa da ya ka sa cha do ma pe do nya ke na. Si si ji ba ma de ba na bua. No, je ku kana ba si ngi ba kla do je. No. No pe wo shi ke ba te ni ka to por ka mi si no so ko no ka li la. Ba te ni ka da si no so ka da ba te ke na. Mana ka ne ba si no so ba ka. O ku kli jo. Si si no so ra ke na na ka to ni ne ma. A ku ke lo ko ha. Ba si he ma te na ma. Chora na ne lubi ma ti na da ne. A ji chi la na ma ne se bi na da ne. A le ba ha ne lubi ma na ve. Tubra ne lubi li li pla na ma da da do ha. A da ha. Ma ne ke ye ko. A zu la ta ba to ma. O ve zu ga nge sha ma mo ne na. Lo a zu ga nge sha ma. O ve zu ga te chi ma mo ne na. Lo a zu na u te pu ga te chi ma, u ga te si ma re ne na. Lo te to te si ma, o ga to so ma re ne na. To so ma, o ga te si ma re ne na, he ni lo. A pi da na pre su sa lo. Yo, pia lo na, he lo, o ba to e, da ba ba. Yo, o ba na, he. O ba to e, he ba ba lo. Yo, he ku si ba ma na te, he lo, he ku da ro de mi le, o ba to e, da ba ba na. Pe ke ye si plo na ma pu e na wa. A o do. Me te ra pe ke ye na pe si yi te ra re ma to no. Pe si yi te ra lo pa. Pe si, pe du ye. No ko ke ye to ke ye du ye. Pe ma pe si na ke ye ro. Pe si he ke ye, no. Pe ka te cha, u ka te cha do ma pe si ri ke ye, no. Tabra u ka te cha ma. Pe e no u ni ma. Pe me pe ke ye do. Pe si yo du ke ye. Pe si ri ke ye o kre. Pe mi bu na. Ana pe si plo ko na re a. Re do. Tabra na si ngi lo no do plo. Pe ye pe si ngi ke do. Te re ke ye o kre na ma ka cha ka ju no. U mi na, u mi ke la ko li lu na. Ma me te ma e si plo ko no wa. Te chi ri a lu no u ni. Te ro cho bre na mi te lu no mi na. A tu te pi pri ji bu pi ta plo ta chu lu ba na cho bre de ga pi na. Li mu ni lu te pri na te pri cho bre. A ye li me te na cho bre ke ye. Cho bre pu le pa ni na, cho bre de ta plo ta chu ba na ma. A te pre na, a te pre na pi li he ta plo ta chu he lu na ma no. Ma te pre na te pre na pi li a pe lu ka li na. Te pre na te pre pi li a pe lu da he da re lu. Te pre na te pre na li. A mi su ma u da cha da nya lu i swa lu ba ra li ni da pya la pya te. A chui la chui ke lu te i sa i se li du te tu te na, no? Ko ne da he na no wa dia. Mino de ba apa nye seni na hima de ma. Aprichiria ke ye ma mo pi no. Aprichiria ke ye na ma ke ye de aprito te ye de pinye na de prive na pinye na ma asimisi kana ko he. Chopra tu di te prive no ne re aprihine ma, chopra ne re tu aprihine ma tu chopra no. Pegi ye na ni ne re pehi luma pehi to wa na. Atoro ma pila holuna. Neje to pehe no le pehe to wa. Pehe to wa mana pechaya. Pechai do to ami buna no. Pegi ye hene ma pele hilu no do cha to ya. Neje u hene na ma ami mede na. Hola hone na, hola homu hone na. Neje ma to, na. Neje ne he ve ma ve ji ma do do. Ma mede ma ve to ne. E ye na ma e bi chok lu do. E bi da ki da ka lu na. Neje to ne shu chok lu he ta ra. Asi plo du ke se ne ne. Mana pegi ye na ni. Mane pegi ye na ma pehi che lu do no neje to no ni. Mana upri hi pe ma mo be. Chopra de upri chira pe ma mo be. Chopra de tira pegi ye na ma pe ta wu ke na ma ma de sing ya. Pe me ta u me to me be to na ma o si yo we. Ve ko da ve le ba to a. Me ta me ta su ko na na si yo we. Pe to be me ta si yo ba. Ve ka bi to me to klo mi ka pa na mi. O lo pe te di pe lu na ne ha. O ne mi na ma a ta te o mi. Lo we pe shu pe ke lu na ni. Peto ko e mina to ko peto be higa lu na ma ni. Tava peto be chui la chui ki lu ti bara. Te pre na te pre ti usa pre na peto be tulle ka ka bona. Kedana be me te su shi kina ne mina ra to ko u he pi ma. O te buini ne dai shu singe pe ke pe na pe he shu na ba pre de. Te pre to. Te pre to. Te he me ma ne lu bala ba ja he tan ron. Mana ni ke ye na, na. Kula hene ma asingi to na ne shulu ma thank you hene na. Thank you hene kula. Ne ke ye ma. He ri ga ve le le ba da bo. Te ni hu da si pla na. He ti ku do de de da. Ne se ve ve he ta lu na se. Mira de da. A do go na ma. Pe si plo na. O ve si ji ga da re au do na. Na, tera chapra mi cha to ku kya. Ve he re ga ne kwa. Ne hi cha ga ma de he ra da pe si plo te. Da pe mo pe no he hi ne ve pe ya. He na na so la mi ma de. Tu du du tu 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 du du tu tu do to. Do a si tera to mo ge. Ple la ple ke lu na. Na mi na de ra a na ma ma de ma pe si plo pe si ji a re na a u to na. No, tira pe a no so a pe si ji ti da re na u to ro, a tho te ti chi re, a tho te ti kling, a tho te ke ma ma di ti si ti si ha a mi ke un. Ana ma u da ma ti he ti ma u da cho re ti bi ke sa ka re na pe chu i to. No, tobra a su mi ga no ga tu su ve pa pe tu ke na ma to no. A su da ma pe tu ke pa pe. Ada Iwa tu ke pa ya. Ada Iwa tu ke na ma imi ne imi ne sapa sapa hina. Ada Iwa na ma ni da to rot li sa ma he to tu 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 tu. Chui she no. Pia ta na myo chu he nu lo ge a na ma. A su tu ku ne pi tuki ma bra pi ya na. A su da ka cha ka re na. Na a su da nu da sa ba na. Tu la to ku ne pi ki ya na pi me ta ge ti pia ti she na. Mane Yesu Khrist ku kia te pia te sia te he kle na, a mi si ple tho pe mi si ple tho la to a. Mi tho. Mi si ple tho a. He me na ma mi si ple tho pe na ma de no ke pe da ma te ku de he a. Chuku. Te li gu ana. Te li gu. Da ra ma pe da te ki kle ni he a. Tu na de no ke pe da ma te ku de. Te li gu. De no ke pe da te li gu ma ano sa pe me pe te. Te li pu na. Ke. Asi no te sop si te kle ka ka pina. Ke me pi pa bo sa me he ba na. Ta kya na ma pi pa ro sa me lu. Yo ma a ka yi sa li. He pa nye. Ku tu de sa tu ba na. Si pa bo sa me ba na. Dø te ri te kia yi te hie kua kie se aku kri ku chu cha ke ya chu pre te hie na ke ya se te hie a bia te ro a se tu ro a i to to pre ka kie kie se a ho dø te se ho. Ku ne ro ne chø ku dia te su tø ne pu bia mi te. Ma tu ro ne chø ta ne pa ti tø ne pu bia yi te pre mi te. Ro pe yi te hie ne pe i to no dø chom ria de hie dø ta na u pe su u pe to a ka le ne a ngi ha sa. Mete hiro dø lisa se kuna ya che hina ku ba chu pre ma na ku ne ba on ya sina u po de pe ku ya de ngu ha de plwe ta no de ba ngi ya pa ro a ku no a ku on ya na ya po de pe na ba ma chom re ma na ku de pe ba. Amen. Ura bana a prechiria pina ma a sa ko tho kya tho ko de pina. Pe prechiria ka ye de hi pe sa ka ma pe ko tho kya ka do no. Ra pi ma ke ye da u so pre be de to mi be ye de to cho to ku lo ta so na ta che de to. No. Te ra no ku ma ku ku na. Ma da. Pe ku ka pe da ni pe ta che da. Do ta che ka ba ti ri ma ya na. Ta si ma ku la ma ta tu na ku ka ni. Ka to ne te ni na ja to a che ma ka le tu na. A to te ri ma to na na. A ya ta ro ki no. Mina ke ve si hi ma te hi ne ma. U pri chi ri a pi ma mo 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 ru be. Cho ko re ru. Me de ra pe ke ye hi na ko pe me to lu to e ma we pe i shu ko lu na. Le chi re si le hi si me si hi na u ro no. Tabra ke ye mi ke ye mi to hi ne ma le si ri ki ye na u to no u to no. Ape to ma o wa myo cha ka lu no ka. No. Ape to ma takla u de ti na re le ma me te ma pe o te hi na ne. Te hi na ma watana ne de mo be ye yo be. Iya yo, watana ne higi ye ye yun te ya. Watana ne pugi ye te suna te ya. Te ma watana ne pugi ye te suna. No. Watana te hima rea. Are to no. Tera upri chiria pie te suna ma. Uina sicha te ni biti si pusin me, sicha chiria si pusin me ma miti. Lisa se hina tanda ki ba ma ka ye che, hila hi kilo to kla ko to khala de mo bingi ba be. Ke ye to klo i lo hi ki di lu mo de ve pri hi ma ve cho pre hi pi ba cha ba. No, pi ko tho lo lo de cho pre ngi ba ke ye lo pli ma bi de ngu ta lo lo na ba ma de. Si hi ke de te si pu ma po na. Ma de si pu na ma, au de si li ro. Si sho ma ni, si pli ma ni, a ko ye ko ha. Mana pe po pe me lu si, pe ko pe ke lu si, mi chu lu si, na ko le pu te si le me chu me ki lu, a le pu, na ko na, wa chi po we na ko la, me me, a lo chi po ko na ka de we. Me si pra la da de ni me. Na, te pi te mi de cho pe no to la me me. Mana cho pe no na te na mi la ke na. Cho pe no mo ni na, to ko na ke ye mo ni lu a. Cho pe no mo sa sa ke ye mi sa sa ma de. Cho pe no si thi ba ma mo ni lo ka sa de lu ba ke ye ni. Ke ye to mi a te kli no. I mi ne ma, a i to. Mi mi ne ma mi to. Mi ma ne ma mi pe pre lo. Mama da. Te da si ku na si te mi ma si kle te na bu chi na ni. O ne ho ne ma si kle te ri na. Te ma sa de si ku si to ne ma si te pi ru na. Pu chiu na miu na, he da ka ye du na. Te ra he da sa ro ko ma he cha ka cha he na. He ne hu mi he cha ka cha he la ke na. He mi na te ra lo, he ne hu lo ke ya. Pe ye na pe to isa di kli de, isa cho na ka ye na si mi do. Tira chiri alu mi he mana na. Owe pete pita wo na mama de singia, pita wo na mate di pelu. Iso pegelu, apegelu, chobega pelungi. Da he da regelu si he. Tora de iso isa alu ma iso isa singe pegelu si mana ve. Ve chelo ne, ve tolo ne, na kula na uro. Ne chelo ve ne tolo ve ne hia ne hina obo de bure, obo hi kuselu ve. Ne hima i shota ve hi kuve ve hima obo i shota ve hi kuve. Ne chelo ve ne tolo ve, aklo na uro no. U hita dura upama, pisi ngi leke ke ye, hine ma, shele ke pisi plo, kesi do pe ke ye, dasi ngi pi ke ye, mana mani. Usi ngi le pi u shu hiro, kesi do shu pia shu ke, una mani ha. Mana ve. Te ke ye, hine ma, ye chi ne mana. Tera chi ria lumi no, ena, vena, na, hita lumi. Tawra pe phapo sa me Mate ku na, biache Yeshu Khrist ni pe Mate na. Mate ku ni apanya ti. Ite su te u meni, chok ku mi de ka ke shu sia ku ke si ku le pa. Phato sa me na chona ha. Mi te hiro chom re ku mi de ka ke shu ne pu ne bi te su u ne pa, ne bi te su pa te ne chom re ku mi ka ke shu li ku ki ne ba ne pa. Amu ama o phre do si pu bia phre zu i te pu te phre a me se plo pu phre ro si mia thi. Ana ro so klo ta klo o cho do si me se plo pu cho ro si mia thi ni de ku u to mi te. Bi so klo o cho do si me se plo pu a kene. Si che he to si pu bia te phre na. Ma ta ku thi ke pe ne amu ama o do ne me se plo pu ne he ne ma ani ani de ne a phe. Ne chi cho chi te ani si phi thi ke re le so klo o do si me se plo pu ne. Ro ne tu ro si mia thi le ria ro si ta ko thi kia cha pe amu ama o do si pu bia a me se plo pu yi ne pa. Ne te se se ne de te na thui ta he te me. Vi ta pe te lo si lo pro ta he de tia ta he a ngi he ne te me. Si ki vi ta pe e he ne ma a ku ji ta pro kia lo pa thu pa ro a ku a ka ke si pa. Ke ba pi me ta ma ti ma chi ria ke ye mi a he na na ma na. Pagi ye te su me. Ma mi ti na ma de ne bisi plo ko na zu ye ta so klo ja na. So klo ja no che mi du ti ha. So klo ya. Cho na. Cho re na dai bi ne ma a de ke ba zu du no. A tho ti lo cho na. Na. Ne bisi plo na a klo cho ba da ke ye bisi plo na zu de ki ba da. Ne bisi plo e ja hi ke ja mi na. Pia te ra ne bisi plo na na. Ana cho re na si hi ma de. Me ke ye me ke me cho si pe o ku me ke ye te su do pe me de pe ni na pe li pi na pe pi pi do. Sing ya asi he mana. Me ye du ne ni na ve lu pa mai te ve lu e ve me te ve lu de ve ve si plo me te ve to be me te te ni ke du ne ni na. Sing ya me pi pi ke du ne ni na. Ne pi che ke ye do ke ye ma mu ka ma do. Ne pi cha pia cha ne pi cha pia cha no. He ke ye he to myo ni. Ne mi re che to no. Cha bra mi to. Me mi re ke de ne ni na. Ne to na cha bra to ma me o to ke de na cha bra na. Ne ni da cha bra ti to ma me ni da de cha bra ti na. Chopra he te ma me chu gidi chopra me pu gidi de chopra kla klo me u klo u cho ma ga de ne me piu pi pe li mi pe ni na u i ne ba ro pe mi do pe pi do ro pe de ple lo ne i do ko ga la ga do wa pe ja hi ga ga ya na. Ma ma da pe ki ye ma u na na te ra chopra na si he ma te ye ma ki ra we ga ko pisigidi na nina. Pi kidana no pisigidi na nina etu ne me mi to mi bigidi pucho prati lubina. Hine ma ne ko me ti produrigi ye ne ko me purigi ye tisina o papa ko. Apo do. Ke ye ore opo. O ko me purigi ye tisina de klo ma ke yo de klo tisina. Ha? Te pite mi utono. Ke ye ore asu ki ke de la te pite mi a mi ke to no klo na. Ma lu piu pi ni ma piu pi ke to no klo na. Te ra o ko ke de ra ani plu ta la ta ra me pu lo ke ye te su ne. Ra be se plo na la la su klo. Pime, pime. Myo bu ma re re na. Te ra ke ye he to myo no ga na. Ne te ra ke ye he to myo no ga. To pure ke na ne plo bi to na. Te pure ke ne plo bi to ke ye ne. Te ra be ne ne ke ne mo ve ne ma upama a cha mo to to tu ma. Lusa, me te re jana na. Na, o mo ve ne hina te hina chai do na. Sena ne de ha kholu no ga. No. Ma mi te ma me a me thap te tan na na wa. Pila sing ke to ni ha. Era bene ne he una de he no ada ko kode. Ate ni mi ke na ni. Si ke ye si plo ku he no ko. Hai ne me he na je do kro ke no. Tera mi na vi ple ku bebe no, ple ji pu ple ku bebe. De ura pu e ko ki ma. Lo me ta ga he no ma. Bi me ta he no ma. No. Na ma mi ke su me te a wu ni ta me. Te hi de re no mi no. Te bro. Ni da ga to te ra, cha bra sho ma mi. Te hi de re no mi. Cha ma ma ga to shi ma. Pe ta ye re bu an ne u he ne ma. A chi ni mi te le la me ra ga ba ro de. Chu he ga ba lu ga sha ba ro. Ke a chi ni mi te si pi ve. Da ha chi ya mi ga na ba ro. Ide bi baro bu ma, kaza che su e shu ko pisi ma so bi ko pe lungi, a lu api ma api u to bi mi no ni no. Pisi ngi ke ye kaza che da che to baro. Ma na mi ti su na, che bra mu na na. Na, ki na pe pi pu de na te ni mi ne ma. A ka bi ba. Ka bi bro. Me de la lo du ne. Cho be la ngu he de mi no ko. A la cho te re ku kia. Bi no ya shi ki na ma de ne de ko ma te ne no. Shwa ne de shwa bo ma la ya cho. Na, me na de la. Bi no che ko na. Na bi no che de ma. A chu a te na de na ri ka ko he. Me te la ba na. Cho be na si he ba na ma. Me piu pi pi ni na mi no, pi te pri, te pri na ni no. Me piu pi pi ni na, piu pi ke ye me. Ve pri mo ma ve piu pi che lu do, e ve piu pi che ve do do. Ve pi va pi piu pi che pi pu do do. O ve pi mi bu bu lu no ve. Pi si no re ka ke ye, pi si no si plo tu ka ke ye, ma ne bi mi u de ya. Ne si no mi ka ke ye pu ne ni ne, ma ne bi mi ke ye pu ma de. Ne si no mi ke ye na ne ni na he de he do. Upama ne si no ere ka ke ye he na ma da ke ye ku na ere ka bilu na ka. Ma ma da. Ne ma ke ye na ma lo lo na. A mu me ba te ma ere shi ke ba ne. Mana. Na upama, ne si no e no o ga ye to ma, e o bu bu ga ye mi ko. Mana ni ha. Tora ne si no re ga pe pu, pe si no cha ga pe pu da cha bre de ke ra pe cha bu bu ga lu ko. Mana be. Pe ga ye na ma pe mi bu bu cha bu bu. Pe i chu ga ye lu, pe mi bu na me na. Ara a mi bi ta la to he na ma pe yo po ga lu, ke si do ga pe lu, pe mi na be. Pe le he lu, pe le he pia lu, pe le she ta lu, ne che ga to, to chu pre ma ne mi bi ga pa do. Ta chu pre ma ne ma ma ga ba de che da. Una klo na ka de ba, klo ma chi pu na. Hi mi ngo klo na ka de ba. Na. A ka de na. Mina na pe ye pe mi do cho pre no na. Mene cho pre no to na de ina pe twi de che da pa ya. Cho pe no na de hini o ni lo na li sa se ku na. Ve cho se a lu na se mi lo lo de no do. Cho pe te bi no. E lo ku kya. Mo ni lu. Te pri na te pri ni. Cho pe na pe sa piu me pa he. E chi mo me ka lu pa mi na. Te pe pe na. Si plo du ye lu ma. I love you. He me ka na me ba si plo du si ki na. I love you ma te. I love you ma te. Na, ba ko si plo du lu hene ma, ba na si kene. Alo du na, ve moni ne, pe he te be lu no ma, ama te sorry no. Me na ve he to mi no ma, i bi ke che ne lu ya. Mane, i bi ke che lu he te du ra, pe to be mi ma de. Pe to be moni lu na. Kuli ula hene ma. Ese i bi u i to lu hene ma pe ke sa lu no. Ese pe ke sa lu. Me da ese ho ke lu to plo ku na. Me na ku kya. Pe ke ye si no ko he. I te ma sa sa ya ya na pe li sa te che te che na lu i ne he. Ve ko dai ma, ve lu ba ve hi si ma do se na si po lu i na. Ma ne ve ko dai ma. Ve si ngi te na ma ve me mi ko na ma ne, ve mi lo lo che do, ve lu ba do. No. Ma ne te du ra me te be, pe pre ji pu na. Me pi pe ke di pe ni na. E sho na ta pore ke pe si ta na du sa la si lu ene ma. Pe de ta la da ke ye ngi ti da re na ni ha. Pe hi na re to ma ma pe de ta la lo ma. A ke ji mu lo ba mi ba me de ke ye na. Ka sa pi ba na ina. Tera cha sa ko na ma lo chu so ma pyo ma ne ina na. Lo chu so ma pyo ma ne ina ma era ta lo mi ina. Era ta lo ta ke mi ina. Era ta lo ta ke mi cho pra hi na ma era ta mi asi hi pi na ma ta na. Me mi ta mi re ga de na ni na. Ma ne ke ye ku no ti hi na ma au ba ni. Siplo se na cha ro. Ma ne ke ye ngi ma cha pra siplo tu bi ni ha. A tu de pi pri mo bi bi pri ku bi bi. Mi ta su ku na ni ha. Au mi bu ti ma. E bi ye de vi ma e bi mi de. E ye ni. Ama e bi de a pri ku na na. Ma na cha e bi pri ku da klo ma. Okay, okay. Ta bo de ke ga ve si ta ve pri ku da klo na. A cha ma ye re ne, a cha ma ye re ne bi mo de lu na ma. Ama ma da. Tera pe ye ni. Pe bi ga na pe a pe ga do ha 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 pra pra de re ma na si pro ta ma na. Ta to ka pri ku ka pe ga do hi ka sa sa. Pri ku ma na na na. Pri ku ina ma mi ngi ma si plo tu da. Cha do. Ma ne pri mo da ru ngi ma si plo tu, si plo tu da. Si plo tu ne mi na. A mi sa ka di te ke he ta ko ni. Au ba pri na. Mi de na me. Si plo tu, si plo tu na mi ngi na ke ye pri mo da klo ma. Su sa mi sa me ve lu mi na hi ka du na. Na pi ana pi ma pi me pya pa. Pya ma ro pi pya no pa ma ro to pya ma re pa ro to pi mi o ku kya. Ye ngi re ne ma u bo ma a ke se do mi cha ga le ka ve a ba nya u kui te mi cha u bi chi mu ya de bi chi mu. Se ta na lo chu sa te mi no. Ve ko do ni me e de ke ya da ro na ve lu ka me ve mi. Ama ora. Na pe primora pe kato pe kamicho mina ma ese ma chama yera ba no ba. Amolu ba. Ana pe yera ni pe no pe timuna pe no shu shu ba bare. Da ke ya mesengi ma. Da kuna pe no ga ba mure. Da muro. Tera ke ya haso Yesu himana ni. Haso do tu e na meta e na. Ha soro tu. Coba na sing ni lo bisi plono. Tera be so si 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 era ka te na era ka da be si pu si mina. Ama mana. Era ka yeda klono ma tu ma lu tu ma tu na ma. E ma e na ma. Mi cha je ma mi cha ka mi cha je do ma saru na hi ke na te ka na. Mana ma ni. A pui pui ra. Pui na. Ku ne ra cha pra cha ha so da ka yek lu no ra si pra la da ka ma ka si pra du a mi si ma. Di ma an na che na ta. A mana ana ana da na mina. Ana ma ana da na mina ana da na vina. No. Si ana ka ve lu va de pre pre ni. E mana no pe ye na. Tu se ke na ma pe ana lu sha ma. A se plo mo ve to hi bang nya pe te ni ba ra cha psa. Ke se do er er ga. Cha to lu ra ke se do ba. A cha to lu ba te ni ke se do do bu se ke na klo na. Me de ra ve si hi ma te na ma. Pe si er er na ma pi pi da ku na. Na, pi pi da klo me. Pi pi da ku na. Na. Te moni hina ma sa piura na mina vina. Na. Mina kukia a yi chi ne ma na. Pe bi ye pu ni a to ne. Pe si krisi lo ha. Pe me ta de pe pu mina pe me de. Sa de pa to na pe una. To na mo una una ni. Pe bi ka na pe pu ma pe bi me na. Pe bi ka na pe vi ma pe bi me na. Pe bi ka na pe mi ma pe bi me na pe me na mi da. No so mi da pe si plo ka na o pa lu ka. O te lu hi de mi te te pri do ku de lu e ka ma na me. Ti le te hina tau sel li. Na te na o ma kore lu ka si mi na mi mi na vi ni. Na mi da hi e lu na. O ma se chwa se lu a hi e lu na. Ni ne ma so ma te wa tu na. Ma se chwa na de bu se ke. A se chwa hina de bu a. Ke ye na ma chop ya cheni. Si bobi he, bobi he, te su to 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 ga. Bobi me. A to ne na. A ve chai bo ba ma to to na, he mi bo na. Ma si ko ona ma ni to na he de me. Ta bu si ke le si ko o do. A si ko o no ma ni de lo he. Mana ni ke ye na he, ma si ji ma he do mi, si ji do ma he de che mi. Me de na si he ma te na ma. Lo chu sa pyo ma de mi no. Ti da re te na de da te da tui te ni mi. De da da ne mi ta su gu ni. De da da ne pu ne me. A ti do gu ni na. Ti da re to na ni no. Ke pi me bu sa me. Yo ma ka yi ni. Apa nye ba ti na ma. Pa nye ti ba na. Ti tu ra te se ma na. E pa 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 ma na. Ubasio ne ki he unan, esi ne ma ki el reto, ron ne ma ki el reto. Ki ala ki si se, ne ta he la pleni ne ne ma ni to. Bi ne he na, esi ma ki el chiro, chom re to chiro, esi a ke ne, ne chiro ni de de hon ne ne. Ki ne ron ne ron ne mi se a ke pu ne ne pre. Pe sa ni na chom re chiro, cho chiro de pre ke ya de, a mi te su pu ne ke hi pre. Ke, mena. Pe cho hi ke ye na ne re to. Pe hi ke ye ma pe re la ba de. Pire la ba de. Nere to, pe cha hi ke ya na ma pire la ba de. Pire. Tere hi palo mina, mina vina. Tikling a bia. Nere to hi palo mi. Oh, nere ne te bui ni, ne si plo tu ke ve tu ke ne te bui hi lu na. Na, veja ya tu ke tina na ngi ne si plo tu ke na vena te bui hi lu na. Na. Nere ka to, hela iki lu me bui to. Na. Mina iku hia. Pire ka to, pe hi ke, ဥပမာ ka. Ana ma se pe chi ria de pe ni na hina. Ve shu ne. Ke ye te mui ye ma me ta ke ye na ma de. A te mui. Na. Ke ye te mui ye ma me ta ke ye na, ke ye te mui no. Ke ye re to ye ma me ta ke ye na ma de. A re to no. Ke ye hu ye ma me ta ke ye ma de. Ke ye hu. Ke ye hu no. Ke ye na ni, u mi na ka u e na to ba te ma mi ka ve ke te ni ke ye na ti na ka ye to no. Ke ye to mi na wa ku de kli lo. Na. U ma ai hu i bia ba sa na. Lo ne he o li to tu ke lu ba. Ye ta mu dai ti u to, u mi to tu ma. A te ni to ma be. E hu sa ti ko. A te ni to ne hu ai hu na. Ne hu na lu ti to ba te. Pe de me pa na, ya o mi na he ma tu ye me, ma e ke, ya te ni su to ne na. Ke ye hi ne ma, a mi te ma te ni ne na na. No. A ma to de, a ma to, a pu ne te su na. Mi na te ra, ke ye te mui, is ho ne ma, is ho su mi na. Ma mi te ye ne ma. U sing i lo ko da te mui ma pua. Takla, takla, der kla ba cha da pana. Cha so poi thu shu ke ne ma. O ke ye ti mui kle u sin na oi pa. Na, ke ye ti mui kle u sin na ma, te si ve ya, te si kle ti mui ka te ni to si ba. He shu me. Si si ni na ra to, he na ma he shu me shu me. Na, chi ria me. Ma me de ma pe hi ke ye te, ma se pe hi pe ni na na. Ma ne ve shu na, ne ni la te mi si ple to, ne ni to ma ne ka da ma ko to, pe hi ke ye ma pe ni be na ni. Pe ni be de pe hi bu na ni. Pe hi ke ye na ma, a se na pe hi pe ni na ni. Ma me de pe ni be tu ra, pe hi bu na ma ni ha. A da klo ma re na, cha pe no hi da klo ra hi pe to. Cha pe no hi to na da klo cha pe hi te lu. A kai ro. Ra cha pe no hi na te hi na ma. E sho pe ke lu, te mi si ple na, cha pe na. Na ni be ga te mi si ple, pu na pe da ke ye na ma ve ni be te mi si ple, ku ke na ni be ga, se na pe hi ke ye na ko. No? Mana pe ni bi de lai tu, mana ni bi ga te mi si ple, pe cha hi ke ye ma, ma ne ka lia na ni bi ga e, sa na pe hi pe ni. Mama da, sa pe he de pe ni na. Mana peni beni ne tera pehe bugna mani ha. Pesi nye to ma pe mehe buroni. Peni be to ma pe myoda ha budo toni. Tabra na mate supu pehe bugye na ma pesi nye peni na pe mate supu ma do na ni. Te ma pehe buni ha. Ade ima chapra no do lo tena. Chapra no do lo te kwa ma pe be do lo te kana aji a be pe to be do lo tena te siplo tu ya ha. Ke sikhi na cha te ti ku kya. Ke vesi hina wa ina na. Ke pime same ke yeda singi chopra tu na roma mi buti na pi pasame he. Ke si pasame ba apanye seni to do se choba na no. Da bana na ba. Yo ma ko na ba. Ni. Seni to do se chona. Eso te sia de chom re no ra ma o kuma se te he ne yu da ku ma to te he ate o ku ate o ku u to de ro chom re ku chi re si te si pa yu da ku de au na te so te sia ye te he ne be be a yo ni da le ya chom re ate so te sia to ro a mi su le ya te a ko ki chom re ku chi re si pa pa. Okay, ke lo bana no. Ke yeda singi ga chopra te so ise to na ma a ka bi ba ma de he. A ka bi te chi re a pya ke na te chi re ma do a pya ke pa. Mana ke yeda singi yeta chopre. Te lo be bara ami pe to na de pre ma ka be ba ma de ya. Ke, ana na. ပညတ်တရားကို မသိဘဲ ပြစ်မှားသောသူတို့သည် ပညတ်တရားမဲ့ ပျက်စီးခြင်းသို့ ရောက်လိမ့်မည်။ A ka be te chi ra he ma do no. A pe a ke ba he. Mana ke yeda a singi yeta ami kona de pre ne ma chopre na mi lo ba ma de ya. ပညတ်တရား si ye che na ma chopra te ho ba. Uche ube tena ni. Na poi ga di to na helu a. Te di ke na helu to ma me de. Na mi che to na. Mana a du na de pre na wa. A ve mi che di, a ve poi che di a hena mana di va to ma. Na helu ba, helu to a. Poi che na ya di va be lo me de, na helu ba. Ta ba po a. A he ba na. Ke yeda a singi ka to hena ma se na poi che wa na. Pucho hena ma singi ka to ku kya o vi ba ni. Ma me de a singi ka poi di to ka. Mana ke yeda a singi yeta a poi che yeta poi to ma o vi pa a singi yeta de pre na poi to ena ma. Mo pe na mi ba ma de. Mo pe si pra ba. Mana, na me de ra pe preji pu na ga. Che pe singi chopre lango na de hina ma. Pele me ma pele de ta klo. Ma pele krana. E so si chopre lango he ma ma de. Chopre lango he ma ma de. Ma pe te o sa pre na. Mana mo pe te o sa pre be chopre lango he na. Chopre lango he na ma mo pe te o sa pre be. Yesu. Te he bale. Te che che ma Yesu, na che che ma Yesu lo lo na. Okay, pe te o sa pre ma ma de. Ma pe te o sa pre na ma chopre lango ni he. Ke yera o le na po de po na ga ve so si. Ke yera o le to na po de po ke yera cha to chopre pu hine ma te o sa pre a se te so i se na ma chopre lango na. Chopre lango hina ma a te o sa pre ta na to ta na le so na ni na no. Chopre lango hina ma ke yera singi la Yesu to na kla le so na ni ma do. Ke yera ni la Yesu to na kla so na ni kla na ku kla du ge te cha che la do na ta kla mo cha da li ma ni. Te he te che che wa singi ya, te te na che che singi ya na ma na ku ka o. Ku kla du ge na ku ka che ba. Te ra chopre lango hina ma pele singi ma do, ma pe te o sa pre na. Ama pe preji pu te o sa pre na ni. Pe preji pu te o sa pre na ma chopre te yukle yuklo te i sa i se chopre lango na. Na ke yera pyo le to na te pre ma o sa pre mi na cha hi te lo mi. A o sa pre che do. O tu ku kla du ge be ne ba. Na, ma me te ne ma chopre lango na ma. A be se na ke yera to chopre pu na. Chopre lango ma be se na chopre pu la. A be se na ke yera singi chopre to na kla ma do. Tera pe singi ka, pe na pe taka jabra pua, pe na pe o de solo ma de. Pe o de solo jabra lango ni. De so me singi taplo, noi taplo. Chui me taplo, gotho me taplo, noi sa me taplo, cha sa me taplo, mi sa me taplo, taplo, taplo na singi na. Na cha he ma na ni ke na, plo cha he na, ne te ta na ma ko nu da no. Ata na ma na ni ke te mo he na, ne mo ni ke ata na. Cha no ta na, na ni ke te ke se do, na cha no ta na, na ke se do ma te mo na, te ke se do na po lu he ma re re da. Re ka na ma ta kle mi cha ka. Pama plo chka na na ni ba he ne ma na chka ku na ta ne no. Ku ne na pe so bi na o ba na de. Ku ne pe so bi na o ba na de. Na na pe ni ba plo de. Na plo. Na plo ma ko no bro. Mane au ni ne de na plo a. Ta plo o la tu ke. O che. Mani. Tena pe kele ko na chobra na. A ben na ko ku ke a no ba ko ti ba ko na ke. No be da ko he. To be da ko ke. Be da ko ma. No la ti lo la te ko po ko ke. Mindera si he ma te he na ma. Chobra lango he na ma pe preji pu te o sa pre ku kia. Be ma preji pu pe to kana pe ni ba. Pe o ko tau ne pe na chobra te be cho sa na to pe o po me pu ke ye te su he na ma ma chi me de pe te ji mi no. Ora pe pa po sa me na. Ye, sa to to da sa chona. Chobra dia chobra te pelu ke yana ani hu no te su te sia ku ke ma to. Chobra dia chobra te pelu ke yana a kru mi ke pu te su te sia mi ke ngu na te he pra. Ke ana ma hi a hi yo ji tu a ma hi ma yo ji tu a. A hi ma preji pu na. Me tha chobra pu hi ba ra ne mo pli ma to no a na chobra ti me than. Ne mo pli ma to he na ma hi a te ta bai na ko he. A he na te mi si pli na te kya ma ro. Da te mi si pli ne ma ne mo pli ne tha lu pu ni. Ma ne ta na to ta na na te u sa pli na ga. Ta na to na ta na na te u sa pli ba hi ku ba na. Ne ni ho chobra langu na ma. U hi na ma de. Ne mo pli ba na. I lo tha ma u i lo me de. No, ne me to cho tha na ne ni na pli a. Ma na se na na chobra langu ma se na na. Ne o vile taba ne o no ne re daba ne o me thale ta na cho cho baro. No ne thige na ma ke ye te muina. Na? I lo tha ma be lo me re. O be juta, ju u juta ba baro jo jo be ju no ne. O ju to a da po pli la to ma. O be thu. Thu na da po thu ni to ma o phya po da lo ba o thu. Ma ma da. Ara po ni do ma u plo po na sa pia. Pe ni na ra pe mi ba na ni ha. Ku ne na ra pe ni da ga ja pe na ngo pe ni da se pe vi le tha na. Me lu ka tha na i no ka re da ka na. Tha ma len ne ye bo na lo ti ra ku klo kra ka di lo ni ma ye no pa du. Ani ba no, no medu. Lo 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 ti cha. O no no lo ka tha e lo tha. Ni lo mi ka tha. O me to tha le ra e ba. No. Ba ka yo kro no bra na. I lo tha o lo mi na do. Cho be la ngu e ba pe ni ho do cho ma do no. Ne ni ho do cho ma ne mo pli ma do na cho bra ni na. Ama he ta ta ba na he ke de che ma do no. Pe be no e tu ma a re ka pu na e na. Mira tu ra no e la ke ka no. Sin no la ke di to so lo. Ok, me pa po sa me sa to sa le na. Sa nga sa le sa le sa nga sa chon ha. Yuda puma to ta ki na ani be ke chom re a te so de sa to ta de ro ta ko ta kia le S C set lo lit lo ta ni te ta ki na a sia ke go te so de sa he na a o ta ki. Ro de S C a set lo ko na a de de na S C sa ni te re na te mu bia. Ro S C ne bia che ni du ye na a cho cha pe ho S C te so de sa ho. Ke, Yuda pu ma to na te hi na ma, a hi na ma, a hi ta ba myu da si na, eh? Ke yau da asingi ke chopre ti isai se tu na roklo na ma. Esi teni miu te ma. Ami pu, ahi pu, ati teni na. Uba ma ve miu ma re ahini ma. Umi ke lu tu ma ne miu na re tu ahi ke yau na ka. Uba ma ve iu ma re ve ngi ma u i ke lu tu ma ne i ke tu ahi ke yau na ka, eh. Ana ma ke yede asingi ke chopre ti isai se tu no krona. Mane ke yede asingi chopre ti isai se na te hi hene ma. O ve re pa lo chopre hi ve na ke ye re ma do. Ma chopre pla ve ro ve re na. Mi na ku kya chopre ma pla ke. Ame ta ke de ke ye na. No, ame ta si yo che ke de ke ye na ko, eh. Mane ke ye u de. Pi bi ere ye du a hin de na ni na ko. U ere ke u esi ere na tu hin ma ta te ma de. Uba ma pi ere tu ma re a hin na ti hi ko. Chopre ti isai se ma tu ba ro. Pe mi ma re a ti ni ba ro esi mi na. U kra mi ke tu ma esi na me ta ke ye na ma de. Me ta ke ye na. Me ta ke ye ni. Asena na. No, ti hina ma na ami bu na na ma ta ba mi ta hina ma ke yere singi ke chapre to no ka he. Etura ta ba mi ta hina ma o hila hiki lu na ni. Uba ma a te che ga de ni mo ma pri te che ga to. He to a de pri na ni. Eve a keche de mi ma eve keche ga to a he to ke ye ni. A che ga de na lu ma te. U keche to, u keche to ho ga de ke. Keche ga de ni ga na ni ro keche ga lu to keche ga to a si ke ye na ni. Ana ma e si te ni ge de na clearly chwa na ka he. Mane chopre ma me ta mi ga na. Me ta mi ga na to. Te na chopre pu ma lo du ne ti me ta mi ga na to no. Uba ma ke ye re to ba te ma re to ko da ti ve na. Ro ke ye re ma re ke da ti bu na ba ro pi to bi me ta ke da pi ni bu na. O chopre chiri ave ma to. Ro ve cha chiri ke ye ma mi ti. Chopre ba chiri lu to a singi ke na ni to. Mane de sho singi pi ke to chopre chiri lu to mi. Bu na kla ka. Pi to bi me ta si yo che ke na chopre. Ke ye bu na ba ro chopre ti no pi ti yu kla yu klo pi ti pi to bi to i ke bu na no. Ke ye na mo ni che pi to ba de bi bi. Uhina, no, pe to be, teni shula kalu hu de bunu, a moni ke ve to de pre ve moni la to, pu ke ye te teni na wa, pe to be teni shumi na. O a moni ve to de ra chapre moni ve ku kya, chapre moni ve na singi ke na chapre moni lu to ku kya, a moni che ke ye to na, pe nan de ke be lu ba ra, chapre ma moni ke ne me, pe shu pe ke lu na ka. Eh? Ade hina ma, a ye chi na, pe pre ye pu, pe li noi ke na ko he, pe ti o sa pre ku na. To lo apa nge 15 na 16 pe pa bu sa ma he. Si ate he be he chu ate i to o nya si te he ne ade le na chom re ate so te sia he be lu de ase plo fu ase plo de ase nge ni du te le na te mu mia nge ne a he le ni twe du e si. Ase plo ate ne nge ne te pe pe a ne ka ke ni ni de ke sia lu na ase te pe pe ro a to a he ka me ku ne. Shi chom re de ta ate re shu cho na Yesu Khrist a ku he le ta pe u na ya lo pli a tle u pe su u pe to pa te nge ne. A ku sia ke ta ku ne pa bi ne a ke pa lo sa nga ate ta ne do e do bi de a te do o ta he ne. U pe su u pe to pe ne Yesu ku he le ta lo e si a te do e do bi ne ta he pa ye ma te se kru mi la de ba de nga pe u ye ne ho. Ke mina tu ro tana ke pa hene ma upa ma tana ke chop re hita ye de pa na. Ke ye de singi ke chop re tu na hene ma. Ame umi ke lu ma re ahi ke de bu na. Umi ke lu tu ma re tu ame ta ke ye bu na ni. Paro pe singi chop re pu ne ma. O chop re re ya si ku ke te na singi ke ye to si yo ko ve si ve pe to pe me ta si yo na paro pe chu singi pe ke si na. Mane a re na re to a su a to hine ma. Ta na ke ba ma chop re na wa. Pu pe uina, se na ke ye singi chop re to de bu na kwa. A te ni na to ma to e si so pya e de no kwa e. Chop re ma so pya ka de u na pa. Chop re so pya ba no ta na ke ni. Ne re na mo pi kya pe a da ka ne, ne re ne hina ne ni ne re mi u te chop re da ka si ma si pi mi ba te. Upa ma no, ne re ne hina ne nia ne re mi u te chop re da ka ne ma ne pi mi ba de. Wa ya kilu ga wa de fre ne ba. Ne mi ba te. Ne mi ba te. Mana si kia? Ve o tona ve ra to ba, ve ra to na ne si he mi na ba. Ma to? Pe pe ji bu ma pe he mi ba te si nya. Ne si nye to de ha ve ra to na. Mana Yesu Khrist ko ka ne de cho ve pa ve re na. Mama to ha? Pipi pi me na pa mani. Yesu Khrist ko to ma ve ra to ne ngi na. Mana Yesu Khrist ko ka ne de cho de te to ve paro, ve ra na ka na te bu ni. Pihi pa mani. Mana ne si chira ve chira du. Mana Yesu Khrist ko ka ve mu pli ka ve ra ka. Ama ve ra de ma do mana de cho de te ve na. Pe pe bu ka ve cho pre ti. So ma pina de re ahi pina mani. Pe pe bu ka ve ba cho pre ti ma piu pi ku na mani. Pe re ya de pe le he ya de na o do na. Para ke ya da singi ke chop re do na ma upa ma chop re da lo. Ne re na hina ne ne re me ga te ne ma, ta bo hi ku na ma ve me cha ke ya kre ve cho sa be ta ro ve lu ve te ta ro a ke ya lu te ma he te ba ne ra kla. Na. Para a he te chu ga me te da re na ka. U hi cha ve ma ve hi chi ke to ve ke se do ne mi ve ma ve i hu no ka te ke do i hu do po do ai na. No. No mo pri de pri ni. Ne i hu no ka te ke do ve hi lu no. I hu no ka te ke do i hu ka lu si te mi ve. I hu ma i hu ha no. Na hu ma i hu ha, i hu na to i da mi. E to na ve la hu na ka to banya ke ya da singi ka chop re to. Ako ka Yesu to no ma thui de bani. E si ma mi ni ne ne ni ha. E si ma o sa pri ku no mi ni ne ne to klo. Paro ato klo ma ve ai to chop re cha he ba lu ma na na do a. Ana ne ne ba. Ato klo ma ta ya we do ka di ve. Ato kana ve upa de do. Chop re cha he ba ne ma, bana su ke pa ne ma, ne ji ke Yesu do cha he lu ma na ne lu ne. Bana su ke na cha tho ba pe pu pe pu pe me ma si si yo da. Si si yo ba. Tu ra ba o sa pri na si yo lo ba o sa pri na. Chi ti lo me. No, upa ma chop re e chu e re ya bebe, mi ya mu me bebe, ne re to ne re he lo me. Chop re na de re pe tu ma pi re ve, chop re de mu me pe tu ma pi mu me ve, chop re de mu me na pa pe do ro, chop re de re to pe de cho de ti to pe ro, e cho e ti ga ni da ga chop re ti lo ve pe chu Yesu na ve ni ha. Ve shu pe Yesu na ve. E si kra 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 to ma e na chop re ga da ni. Lo na pe pu che ke ye te su do. Mana pe ta wo na ma pe ni be pe si nge ga chop re mi se ple de cho de ti pe na ma pe be ho lo. Pe be chu mane. Te ra pe u ko chi ra ke ya na u e. Pe le u ko hi ke ya te pre do te pre na u e. A u ga na ge te so so lo na. Pe u ko chi ra ke ya na u e. Ve cho si si me si pu na ne ta na bo hi na. Si u ko cho le si ko na wa. Awa. Odo. Odo na, me pu chiu ne ma te plo we mo ki le na. Te pre no, te pre, te pre, te pre na, a pre ne na. Ne u ko cha o le ro. A se da na. Ke ye da a me de ve ni ve, ke yu sa de ve ni ve. O a ve mi na to cha pre to a te ni pa ro. A me pi si a ni a li mi to na cha pre te lo bi no he. A me pu cha pre te lo bi na de pre ne ma. Au ko hiru, hiri ke ye te so do. Au ko teni suru, teni suru ke ye do. U hija e ma, u hija e ma no lo kele ko kuro. Ma bete ma ta lo ba a yo sa ka de ve e cha pre no na. No. Me na de ra a yi chi ne pe pre ji pu na. A yi chi ne pe pre ji pu na hua pe. Li, chiria ke ye to, ma ne pe li pu te tik pia ke ye na. No, chiria to ina ma hiba chora langu mi una mama to, no? Chiria ina ma, no, nena kwa, ne mi chora le ka ba ne de ke una kla ka. E mu meri che mi nena kwa, ma ka ba do una kla ka. A ka ma chiria na. O si ere to ba te be ere ko na ma si te su ma do. Ta si singi to ba ro si ka be. Ve ma ve ka be to ha. Ma na chora na mi si ple pi hu no, hu na kla ka. Pe so singi pi ye na ka. Ama pi chiria ama dona, pi chiria ga ye hina pi isu ga ye. Na akhulu na pite dipi ga ye na ha. Na akhulu. Ke mena tura pe pa bosa me kore tu pe na masa sa kayi ko pa ngene sa kuna. Si pa lu na hi mati na pe me sa ha. Hu na ro ve ko ve ke ni de ve se blo, a te so se blo, a te he ro ve i so chi, i so chi, ra ni de ve ne, ve yo he cho de ne, pe te ho u, a po ki, ve se ro cho ke ya de, a ne cho be u ka le do, ve ke cho pu, ve ke cho. Tura si pa lu na hi mati ma. Pu ve te di pe si ve i so si na ve na. Mi pu ve ko da na ve li mi. Ya ti da mu me to ngi na ma. Ve i so na ve ni ai na na ba na. Si pa lu na ma a mi ma de. Ve hi to si ba ro. Mi pu ve ko da ve li le chu do ngi na ko. Ve ko da na ve mi ve ni ma de ya. Ve mi cha na ve ni na, ve mi cha na ve ni na ma. A so ma na ni, ai so na ni, te di pe na ni ko he. Si pa lu na a me ke ye be si plo ko ma a vi ra ta no na do. A me di na ni, ra mi me to te de be si plo ko ma so klo. Na, ve mi ye di ve ni ai na, ve mi di ve ni ma ve so ve ni ai. Na, ve u ina mi pu ve hi chu to ka si ba ra ve ko da na ve mi pi ka to ina ma a ma to ka ke ye ha so ni he. Mi na te ra si pa lu na ma. Pe hi to ke ye ba pe ko da le chu ma bu ro ko. A si hi ma na. Te ra pe ma cha ba re pu pe hi na no. Pe ma cha ba re pu cha ba re mi si ple pe hi to na. Cha ba re pu ba si plo ba. U mi ne ma. Ma bra na ko. Cha ba re ma si plo tu si plo tu da. Mana pu na tu a. Bana. Me dera chobra pu pe hito pe ni ma. O, baby ma pe baby tua. Te ni ma pe be te ni tua. Ite na ma be ko ke on. Mana to ko na ma pe si jiga na pe si plo si plo tu tu ma chobra na da ve mi cha ve ala mi na ra. Alo ne pe si plo na pe te ri te re na. Chobra na ma pe si si kuklon, renew your mind ko lati ma himi de ke yeti ma. Pe si si teteni se hebona. Pe si si teteni se osa pila ke pu ta shido le kana na ma de. A te shido le kana ai na no. Osa pri mopli le kana o a te shido le kana na o du pia la ke. Ve jiye pe hina ke yani hulo. Mena ke yeme tha ka pe jina. Me tha to ku kya du pia la ke ka no. Mana. Ve jiye pe na ke yani hulo na ka. Yo lo o si ni ho bra. Du pia lo na. No. Du pia lo na. Ke bu blo ki ma ni ho ha ni. No. Mena, a be si blo ki klo ma ni hua, pe hina pe tata bre pu, a be si blo li klo ku ko o klo ma to me ta kala ti ma pe ko to du pia sina. Mana. Ke mena ta na ma, vesi da he da re pe ke si mana, mena de ra pe pa pre pe me pe ni va pe si ro lo pe ni he pe pre ji pu na. Ena, nena, vena, vepuna, velana, vekina, venana, veprina, vekona, heru, heremi. Ana klova chipuna. Achipuna mi ba me aka dive. O, vega vecha me tharu, me thariki ya na ma me te, ve to bi me thatoga, pe to bi me de pe ni na bara. Tho, pe bi ta khwa te ke pe bi si klo du ma, so klo ona. Te ma, bi me tha ka che ka re pa. Ra cha bre gre po mo gre si be si li me tha de si ngi ta plu pa de pri ba he. Ra cha bre mi la du te tu te ba to re sa sa bu si no. Amen.